Salom. Pahari handiai ungkup ije sintan Tuhan itah Yesus Kristus, ikei manyewut selamat hanjewu dan selamat hasondau akan kakare ungkup ije jari dumah pumpong huang pumpong sombayang itah andau toh. Talabih helo huang aran MPH Jemaat GKE Barimba manyewut are terima kasih akan Ibu Pendeta Oktapianti, S.Th., ije akan melayani sombayang tuntang manyampai auh Hatalla akan itah samandiai. Bapa Diakon Tris Haryanto, ije akan menjadi liturgus. Bakas ungkup penetua diakon bara lingkungan pelayanan 3, ije akan mandohop malalus sombayang andau toh. Bapa Penetua Mardi Ampong, S.Pd., ije akan memain keyboard mairingi puji-pujian itah. Ibu Herlina Wioda dan Ibu Gresela, je akan menjadi pemandu lagu nyanyi akan itah. Bapa Agustinus Samael selaku operator sound system. Bapa Penetua Timoteus selaku petugas LCD dan multimedia. Kote kea akan sagagenep ungkup jemaat je jari dumah akan sombayang Minggu andau toh, iyoh huang gedung gereja, kote kea ije omba melalui live streaming bara huma masing-masing. Pasanan akan ungkup andau Minggu, tanggal 14 September 2025 sebagai berikut. Berita pelayanan sombayang huang Gereja Betania Barimba akan andau Minggu, 21 September 2025. Petugas mimbar lingkungan pelayanan 1, pendeta pelayanan Ibu Pendeta Desi Natalia, S.Th., liturgus Bapa Penetua Rudi Hendra Kosoma. Pemain keyboard Saudari Yuni Diana Angelika. Song leader Saudara Yusak Alejandro dan Saudari Gresela Desmonda. Liturgi tata ibadah Bulan Doa Alkitab atau BDA. Nas Alkitab, pembacaan Yeremia pasal 8 ayat 18 sampai 22. Khotbah 1 Timotius pasal 2 ayat 1 sampai 7. Berita keuangan. Berita keuangan tetep jaton perubahan paname maupun pampalua minggu ije jadi mahalau. Berita keuangan harun tame andau toh, iete: ije, kolekte SHM berjumlah 94.000 rupiah. Kadue, persembahan syukur ulang tahun Jesiper Septerio ije akan 19 nyelo berjumlah 100.000 rupiah. Katelo, persembahan syukur ultah ke-33 nyelo Happy, berjumlah 100.000 rupiah. Persembahan syukur akan gereja taheta bara Yan Lothar berjumlah 300.000 rupiah. Akan ilalus ibadah huma tangga lingkungan ibadah terbatas, iete andau Selasa, 16 September 2025, waktu pukul 15.30 WIB, jam setengah 4 halemei, loka keluarga Yosep P. Ontoy, lingkungan pelayanan 1. Je bertugas, liturgus Ibu Penetua Cempakawati bersama penetua diakon, keluarga rumah tangga setempat. Due, akan ilalus ibadah rumah tangga atau lingkungan ibadah terbatas andau toh, iete andau Minggu, 14 September 2025, waktu pukul 11 WIB, selesai ibadah huang gereja, loka keluarga Junirum Sakaria, lingkungan pelayanan 2. Je bertugas, liturgus Ibu Penetua Rusmilawati bersama pendeta, penetua diakon, keluarga rumah tangga setempat. Akan ilalus ibadah huma tangga atau lingkungan ibadah terbatas, iete andau Raba, 17 September 2025, waktu pukul 15.30 WIB, jam setengah 4 halemei, loka keluarga Pendi E. Suan, lingkungan pelayanan 2. Ije bertugas, liturgus Ibu Diakon Marlina David bersama pendeta, penetua diakon, keluarga rumah tangga setempat. Katelo, akan ilalus ibadah huma tangga atau lingkungan ibadah terbatas, iete andau Jumat, 19 September 2025, waktu pukul 15.30 WIB, jam setengah 4, loka keluarga Merialong, lingkungan pelayanan 3. Ije bertugas, liturgus Bapa Diakon Junirum Sakaria bersama pendeta, penetua diakon, keluarga rumah tangga setempat. Kaepat, akan ilalus ibadah SPB, iete hari tanggal Senin, 15 September 2025, waktu pukul 18 WIB, jam 6 halemei. Leka ibadah huang gedung Gereja Betania Barimba. Petugas, liturgus Bapa Penetua Iin Ersanden, khotbah Ibu Pendeta Oktapianti, S.Th., keyboard Bapa Diakon Budi Alpianto, S.Pd., song leader Bapa Diakon Kuritus M. Anggen. Irawei bapa-bapa uka tau hadir huang ibadah te. Kalime, ilalus ibadah Seksi Pelayanan Perempuan, SPPer, iete andau toh, hari tanggal Minggu 14 September 2025, waktu pukul 15.30 WIB, jam 3.30 halemei. Loka huma keluarga Dian Irene, lingkungan pelayanan 2. Petugas, liturgos, Ibu Diakon Esterlin. Khotbah, Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th. Keyboard, Bapa Penetua Mardiampung, S.Pd. Song leader, Ibu Diakon Mary Susianti. Irawei ibu-ibu SPPer uka tau hadir dumah huang kebaktian te. Kajahawen, akan ilalus ibadah Seksi Pelayanan Remaja Pemuda, SPRP, iete hari tanggal Jumat, 19 September 2025, waktu pukul 18 WIB atau jam 6 halemei. Leka kebaktian huang gedung Gereja Betania Barimba. Petugas, liturgos, Saudara Junior Brian Tanjung. Khotbah, pendamping Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th. Metode diskusi. Keyboard, song leader kosong. Doa syafaat, Saudari Kesa Aristi Putri. Doa persembahan, Saudari Septia Reula. Irawei remaja pemuda SPRP uka tau hadir huang kebaktian te. Tege pansanan bara SPRP. Salom. Ikei huang aran SPRP Barimba akan malalus usaha dana akan Natal KPRP te manyampai nyanyi tara akan Hatalla huang sombayang andau toh. Tagal te dengan karandah atei ikei balaku uka kare ungkup tau mambagi berkat mahalau taloh gawin ikei toh. Kalote auh pansanan, tagal kare perhatian dan partisipasi ungkup samandiai ikei are manyewut terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tege ije undangan, undangan kebaktian KPPer. Kepada yang terhormat SPPer Jemaat Betania Barimba di tempat. Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Bersama ini kami mengundang seluruh anggota Seksi Pelayanan Perempuan SPPer Jemaat Betania Barimba untuk dapat hadir dalam ibadah KPPer yang dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 21 September 2025, tempat ibadah Gereja Sidorejo Tamban Catur, petugas SPPer Sungai Pasah, pendeta pelayanan Pendeta Oktavianti, S.Th., kegiatan ibadah PA. Demikian undangan ini disampaikan, atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Komisi Pelayanan KPPer Resort Kapuas Seberang, Sekretaris 2, Mary Susianti. Ketua Desi Susilawati, S.Pd., mengetahui Majelis Resort Kapuas Seberang Pendeta Oktavianti, S.Th. Undangan menyusul kemudian. Tikas toh helo pansanan akan ungkup samandiai, tagal kare perhatian ikei are manyewut terima kasih. Liturgi je hapan huang sombayang andau toh iete atoran sombayang huang basa Dayak Ngaju. Liturgi sombayang Minggu basa Dayak Ngaju bentuk je kadue. Sahelo bara pandeta, penetua dan diakon ije bertugas tame akan ruang ibadah, keleh itah haya-hayak manara Hatalla dengan menyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 264 baris 1 tuntang je kadue, huang baris je kadue ungkup irawei mendeng. Yesus marawei itah sabar, balitu Ie ingaroan. manarima potum tuntang auh tabe. Huang aran Bapa, huang aran Anak, tuntang huang aran Roh Barasih. Keleh asi akan keton, tuntang kasanang bara Hatalla, tuntang bara Yesus Kristus Tuhan itah, mampahayak keton. Amin. Amin. Ungkup tau mari. Keleh itah haya-hayak manara aran Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 4, bait 1 sampai ka-3. Itah balakudoa. Hatalla pangkahai, Tuhan Apang ikei huang Yesus Kristus. Ikei manarima kasih awi Tuhan jari masi tuntang marawei ikei akan salamat. Apang ije pamasi, ikei manara aram hayak mangaku intu taharep ije barasih. Ije ikei genep andau jari badosa. Awi kasalan tuntang kapapan ikei, patut bewei ikei manarima hukum bara Ikau. Tapi ikei katawan batantu, intu Ikau bewei aton barendeng tinai tahiu asim palus muli dasar ikei usang te. Ikei hapumpong huang andau malayan Ayum toh, toh ikei haya-hayak mosok. Keleh kasanang manggagalan ikei melai huang kalawan ije heran te. Hining auh lakudoan ikei toh. Awi Yesus Kristus Tuhan ikei. Amin. Ungkup nyanyi dari nomor 114, 1 sampai ka-3. Tuhan Hatallangku, ije inaraku, rajan kahai, Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita dengan gagenep oloh ije jari mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Hatalla hamauh, je tarasurat hong kitab Kolose bagi 3 ayat 12 sampai 14 je kilau toh auhe. Pahari handiai, keton toh ungkup ain Hatalla. Hatalla masi keton tuntang mintih keton uka manjadi oloh jalahan Ayue. Jete bukue, keton musti mamparahan sinta tuntang asi, keton musti bahalap atei, randah atei, balemo-lowah, tuntang tahan manyarenan kapehe. Keton musti sabar dengan sama arep keton, tuntang tau mampun amon aton oloh je mingkes kasingi dengan kulae. Dengan sanang atei Tuhan handak mampun keton. Jadi keton kea musti handak mampun sama arep keton. Tuntang je paling mambatang iete, keton musti hasinta sama arep keton, basa sinta te je mampahinje mampabulat kare pahari samandiai sampai keton manjadi tinduh-barasih. Amin. Ungkup tau mondok tinai. Keleh itah mahining auh Hatalla ije tarasurat huang Surat Barasih, iete bara Janji Ije Sula, Janji Ije Taheta, ie bara surat Eksodus bagi 32 ayat 7 sampai ke-14, ije kalotoh auhe. Dengan takolok surat, Moses balaku akan utus te. Te Tuhan hamauh dengan Moses, "Lius mohon karana utus ayum ije jari imbit bara tana Misir jari papa gawie. Bajeleng haliai ewen te jari mahiwang bara jalan ije jari inyoho-Ku ie. Ewen jari manuang akan hampatong manamunan anak sapi, ewen jari suntup akae palus jari maluput parapah akae sambil hamauh, 'Jetoh Hatallam, o Israel, ije jari magah ikau balua bara tana Misir.'" Tinai koan Tuhan dengan Moses, "Gitang-Ku utus toh toto utus ije batekang atei. Toh ela manahan Aku mangat kasangit-Ku hasep mampalomat ewen. Te Aku handak manampa ikau manjadi utus oloh bakapal." Tapi Moses mosok mangatau Tuhan Hatalla sambil hamauh, "Mbuhen, o Tuhan, kasangit akan mawi utus Ayum ije jari imbit balua bara Misir hapan paham kuasam, hapan lengem ije abas? Mbuhen oloh Misir akan hamauh, 'Awi kasingi bewei Ie jari magah oloh te balua bara tana itah, mangat mampatei ewen intu eka bukit, palus mampalumat oloh te bara petak?' Hawar kalasut kasangit, sayang utus Ayum, ela marusak ie. Tahiu rewar Abraham, Ishak, Israel, ije Ikau jari sumpah akae, manyewut arep tuntang Ikau jari manjanji akae, koam, 'Aku handak mampaare anak jariam kilau bintang intu langit, hapus tanah toh ije koang-Ku dengan keton, Aku handak manenga akan panakan keton, mangat ewen mampusaka te palus katatahie.' Te Tuhan manyasal tagal hukum te ije jari iajue mawi utus Ayue. Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah katika toh. Salamat oloh ije mahining auh Hatalla tuntang mahaga jete huang pambelom. Ungkup samandiai je kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, salamat hanjewu. Tabe kahanjak bara Hatalla Tuhan itah Yesus Kristus. Keleh itah manatap atei itah, itah handak mangumang auh Hatalla je jari inatap akan itah hong andau toh, tumon almanak nas Gereja Kalimantan Evangelis. Iete bara Surat Barasih Janji ije Taheta, bara surat Paulus ije sulak akan Timotius. 1 Timotius bagi 1 ayat 12 sampai ayat je ke-17. 1 Timotius bagi 1 ayat 12 sampai ayat je ke-17. Sahelo itah mambasa tuntang mangumang auh Hatalla toh, aku handak mimbit itah mamparandah arep itah hong taharep Hatalla, itah balakudoa. O Hatalla Apang ikei ije pamasi tuntang panyayang. Toh sampai katika ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim te bara Surat Barasih. Keleh Tuhan je mamintar ikei hapan Roh Aim je barasih te, mangat toto-toto ikei harati tuntang mangasene narai je manjadi kahandak-Mu akan ikei, sehingga ikei kea olih mahaga jete hong pambelom ikei gagenep andau. Tuhan kea mahapan rewar Ayum toh uka manyampai narai peteh je handak insanan Tuhan akan ikei. Toh ikei handak mahining auh Ayum ije barasih te. Amen. Aku handak mambasa akan itah surat Paulus ije sulak akan Timotius, 1 Timotius bagi 1 ayat 12 sampai ayat 17. Nah, pahari ungkup, Surat Barasih hong basa Dayak Ngaju te are versi. Dan ayungku toh aku mambasa Surat Barasih versi je impalua Lembaga Alkitab Indonesia nyelo 2005. 1 Timotius bagi 1 ayat 12 sampai 17 ije kalotoh auhe. Dengan takolok surat: Tarima kasih tagal asin Hatalla. Aku manyewut tarima kasih akan Kristus Yesus Tuhan itah. Ie jari manenga kaabas akangku mangat manyang Ie. Tuntang Ie maanggap aku puna patut akan gawi te. Aloh bihin aku mandarhaka tuntang mangapehe tuntang mahina Ie. Tapi Hatalla masi aku, awi hong katika te aku hindai percaya, jadi aku dia katawan taloh je iawiku. Tuntang Tuhan itah manenga haream akangku kutoh asi. Ie manenga akangku kataun uka percaya Dengae tuntang sinta dengan oloh samandiai. Kataun jete inenga akan itah samandiai je jari hinje dengan Yesus Kristus. Toto haliai auh toh. Basa jete patut inarima tuntang imercaya sakalepahe. Kristus Yesus dumah akan kalunen toh uka manyalamat oloh badosa. Tuntang aku toh oloh badosa je paling papa. Tapi malahan awi te Hatalla masi aku, uka Kristus Yesus tau mamparahan salepah kasabare dengangku, oloh je paling badosa toh. Tuntang jetoh manjadi ije sonto akan oloh samandiai je kareh handak percaya Dengae tuntang mandino pambelom je bujur tuntang katatahie. Hatalla, Rajan kare jaman, patut ihormat tuntang inarak harajur. Basa Ie te katatahie, je dia gitan tuntang je tunggal. Amen. Sampai te itah mambasa auh Hatalla toh, salamat akan itah je mahining auh Hatalla tuntang mahaga. Amen. Shalom, pahari samandiai. Hong andau toh, itah bajar bara pambelom Rasul Paulus. Ije biti je intehau Tuhan uka bagawi akae manyampai ewangelion. Hajamban saritan pambelom ije paham toto babehat kalote, inyarita dengan katuntun atei. Hong surat Paulus ije sulak akan Timotius toh, Rasul Paulus ie manyarita arepe. Rasul Paulus bingat ampin pambelome ije paham kaput horan. Ie ije biti oloh je panyapa. Ie ije biti oloh je mangapehe tuntang basiak. Amon itah manampayah bara sarita pambelom aie te, patut ie te manarima hukum ije paham babehat. Tapi narai ije manjadian, puna tambalik haliai. Rasul Paulus hamauh hong ayat 16a toh, "Tagal te aku jari iasi. Tagal te aku jari iasi." Jitu ije mambatang huang khotbah akan itah andau toh iete, asin sintan Hatalla paham hai bara dosa. Asin sinta ije manyalamat, tuntang asi sinta ije mubah pambelom itah. Kilau toh aku mangagalan itah, aku handak mampingat itah paribasa Yesus. Iete manahiu tege oloh tabela ije jari layang. Amon itah mambasa huang surat Ewangkelion Lukas bagi 15, paribasa anak yang hilang. Anak busu je jari malalus gawi je sala tandipah bapae. Halisang akan tanah kejau te, ie mampalepah kare panatau ayun bapae, tuntang kalawina ie aton huang karambang bawoi. Manumon kaolon itah, ie te puna patut inganan ihukum tagal taloh gawie je dia baramana. Tapi itah manampayah hong paribasa Yesus te, katika ie buli te, bapae palus hadari manambang ie, manyium malok ie. Jitelah tamuan asin sintan Hatalla akan itah kalunen. Mahukum puna patut, tapi asi sinta te inenga toto akan itah. Nah, bara surat Paulus je sulake toh akan Timoteus, Paulus handak mansanan akan itah papire hal. Je tangkasulake, ie handak mansanan akan itah bahwa asin sintan Hatalla te paham hai bara dosa itah kalunen. Paulus dia manyahokan ampin kapapan pambelome horan. Puna toto, ie te oloh je mangapehe, panyapa tuntang basiak. Dia ie manyahokan ampin kapapan pambelome horan. Ie manyewut arepe panyapa, pangapehe tuntang basiak. Nah, jitu rimae Paulus paham mangatahuan basa ie te sapunae tagal taloh pambelom ije papa te patut ihukum awi Hatalla. Tapi ie mangaku rupanya bahwa asin Tuhan itah jari impanyuwong haream akangku, koan Paulus. Hong ayat je ka-14a. Je kilau toh auhe, "Tuntang Tuhan itah manenga haream akangku kutoh asi." Jadi, peteh toh paham tarang akan itah. Jaton ati dosa ije paham kahai tandipah asin sintan Kristus je paham barega akan itah kalunen. Dan je kadue, Paulus handak mansanan, selain je sulake mansanan kanampin asin Hatalla te paham hai bara dosa, je kadue, bahwa asi sinta te jete je manyalamat. Cinta Allah itu yang menyelamatkan. Hong ayat je ka-13, Paulus hamauh, "Aloh bihin aku mandarhaka tuntang mangapehe tuntang mahina Ie, tapi Hatalla masi aku. Awi hong katika te aku hindai percaya, jadi aku dia katawan taloh je iawiku." Dan katika Tuhan mantehau Paulus, ie percaya bahwa asin sintan Hatalla akae te jete je manyalamat ie. Tagal Paulus jadi manampara mangasene eweh Tuhan Yesus te. Rimae kasalamatan ije inarima itah, jete beken tagal kaabas itah, tetapi melainkan tagal asin sintan Hatalla bewei akan itah. Sehingga kotak je barega akan itah, asi sinta iete lengen Hatalla ije manonda itah uka balua bara marak rumpor dosa. Jadi, je kadue, asin sintan Hatalla jete je manyalamat. Je katelo, Paulus handak mansanan akan itah bahwa asin sintan Hatalla te ije mubah pambelom itah. Ije mubah pambelom itah. Paulus mandehen kotak hong ayat 16, Yesus Kristus mamparahan kutoh kapanjang ateie, mangat jete indu ampong kare oloh awang handak percaya huang Ie. Dan kahobah pambelom Paulus te paham batantu. Je tangkasulake itah manampayah, bara ie je horan pangapehe iobah awi Hatalla manjadi pambarita ewangkelion. Bara je horan ie musoh Kristus, iobah Hatalla manjadi rasul Kristus. Bara oloh je badosa ije paham kapapa, toh ie olih manjadi sonto asi sinta akan oloh beken. Nah, jete kaabas asin sinta dia baya mananggong dosa, malainkan tau mubah itah tuntang manenga tintu ije taheta akan itah. Awi te, asin sinta dia baya manyalamat itah bara kalait, malainkan manampa itah tau manjadi saksi Kristus hong tandipah dunia toh. Nah, paharingku je kasintan Tuhan, awi te itah patut mangatawan surat Paulus ije sulak akan Timoteus toh jaton beken, ie handak mansanan kanampin ampin sintan Hatalla akan itah. Asin sintan Hatalla labih hai bara dosa. Asin sintan Hatalla manyalamat tuntang mampun dosa. Dan asin sintan Hatalla te mubah oloh uka manjadi ije bahalap. Awi te, katika itah mahining narai auh Paulus ije sulake akan Timoteus hong surat ayue toh, buah itah malalus asi sinta huang pambelom itah sining andau toh, handak mimbit itah katika itah mahining auh Hatalla toh. Je pertama, tangkasolake, uka itah halajur manarima kasih, bersyukur dengan Tuhan tagal asin sintan Hatalla huang pambelom itah kalunen toh. Je kadue, asin sintan Hatalla te mampun dosa. Handak mimbit itah kea, Hatalla jadi mampun kare dosan itah. En itah huang pambelom itah hong dunia toh, itah kea tau mampun kare kasalan oloh dengan itah? Mampun kasalan ije biti oloh ije puji mangapehe atei itah. Memang jetoh dia mudah. Apalagi katika itah mingat ampin oloh je mangapehe atei itah toh, te halajur itah basingi, mingkes kare kapait hong atei itah. Memang dia mudah. Tetapi itah sebagai oloh je percaya, itah mingat ampin asin Hatalla dengan itah. Itah je badosa toh, je sapuna itah toh je buah hukum, tapi Tuhan mampun kare dosan itah. Maka Tuhan kea manenga sonto akan itah, kanampie itah belom hong tanipah dunia toh memperlakukan sama arep itah, uka itah belom huang asin sintan Hatalla, terutama katika kea itah mampu mampun kasalan oloh ije puji mangapehe atei itah. Je katelo, asin sintan Hatalla je jadi manyalamat itah, je jadi mampun dosa itah. Asin sintan Hatalla te mimbit itah uka itah mingat bahwa Tuhan mantehau itah uka itah malalus taloh gawi itah hong dunia toh, jete tau manjadi saksi akae. Hidup memberi kesaksian. Itah manyampai kesaksian akan oloh tahiu kataun ampin Tuhan huang pambelom itah. Itah belom jadi saksi. Dia bewei hanya mahalau kare kotak pander. Tetapi itah manjadi saksi mahalau kare tirok itong itah, kalakuan itah, hong sama arep itah, itah manjadi saksi. Oloh nampayah Tuhan huang pambelom itah. Oh, toh ampie oloh Kristen te, ije percaya huang Tuhan Yesus Kristus. Beken ampie kalakuanna dengan oloh je hindai percaya dengan Tuhan. Awi te itah intehau Tuhan uka manjadi saksi Ayue hong tandipa pambelom toh. Nah, pahari samandiai, amon itah belom kilau te, maka kalunen toh akan manampayah basa asin sintan Kristus toto-toto aton tuntang mobah pambelom itah. Kilau Paulus jari mahapus kasaksian aie huang ayat 17 toh. Narai koan Paulus, "Hatalla, Rajan kare jaman, patut ihormat tuntang inara harajur, basa Ie te katatahie je dia gitan tuntang je tunggal." Amen. Paulus manara Hatalla. Keleh itah kea je jadi manarima asin sintan Hatalla huang pambelom itah. Itah halajur manara Hatalla huang pambelom itah. Tuhan mamberkat itah mahalau auh Ayue ije barasih toh. Amen. Itah tame huang saat teduh hanjulo. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, itah balakudoa suntup hong taharep Tuhan, manyarah gagenep biti, gagenep pambelom itah huang Tuhan. Itah balakudoa. Oh Hatalla pangkai Tuhan ije paham kuasa, ije tempon langit tuntang petak. Hatalla ije ngasene tuntang intehau ikei halajur huang aran Anak Yesus Kristus. Akam bewei kakare tara hormat tuntang terima kasih. Basa kalote ampin kahain asim tuntang sintam, ije halajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei, oloh ije puna tempon lengen Aim gagenep katika. Tuntang Tuhan kea halajur mamatut gawi ikei je bahalap. Kilau huang hanjewu toh, ikei jari imumpong Awim, mangat ikei tau hinje atei, bulat huang kapercaya, haya-hayak mambo auh nyanyi tara Akam. O Tuhan, ikei jadi dumah intu taharep Aim ije barasih, kutoh dengan kare kalangkah tuntang kapapan ikei. Tagal te pasi ah ikei handiai, hayak ampun kare dosan ikei, mangat ikei toto manjadi barasih tuntang ingilak Awim. Kalote keleh Tuhan dumah mamberkat ikei samandiai, mangat bara huang pumpong ikei toh, aran Tuhan impahai awi ikei handiai. Endau ikei jadi mahining auh Ayum bara Surat Barasih. Keleh Tuhan manenga akan ikei kapintar-kaharati, uka ikei toto-toto kasene narai je manjadi kahandak Tuhan ije barasih te. Tuhan, terima kasih tagal auh Ayum te endau. Tuhan mampingat ikei, uka ikei kea mingat sintan asin Tuhan je paham barega akan ikei kalunen. Sintan asin Tuhan labih hai bara dosan ikei. Sintan asin Tuhan je jadi manyalamat ikei. Sintan asin Tuhan je jadi mampun kare dosan ikei. Dan sintan asin Tuhan je tau mobah pambelom ikei manjadi oloh je bahalap. Tuhan, hong andau toh ikei manyampai lakudoan ikei. Ikei manyarah pambelom ikei samandiai. Uka Tuhan halajur manuntun ikei, uka ikei tau mananjong huang jalan kabujur je jari ajar Tuhan akan ikei, hajamban Surat Barasih. Ikei kea dia bembang dengan kaharap ikei. Ikei halajur manempo Tuhan saumur pambelom ikei. Huang katika toh, ikei manyarah huma seruk ikei. Ikei selaku oloh bakas akan kare anak jarian ikei, akan esun ikei. Ikei balaku karigas tuntang kaabas bara Tuhan. Balaku kapintar tuntang kaharati. Uka ikei tau mangatur pambelom ikei kilau je jari iajar-Mu akan ikei dengan bujur buah. Ikei kea manyarah kare anak jarian ikei, seluruh keluarga ikei. Keleh Tuhan mahaga mangalindong ikei bara taloh ije papa. Manyarah anak jarian ikei huang sakola ewen wayah toh. Ewen sakola uka ewen mandino cita-cita ewen huang harian andau. Tuhan, dohop ewen, dohop anak-anak tabela ikei. Tuhan manenga akan ewen kapintar kaharati akan ewen. Tuntang ewen halajur percaya dengam. Dan ikei percaya kea Tuhan manyadia manatap masa depan je bahalap akan anak jarian ikei, akan esun-esun ikei. Dan keleh ewen kea halajur mikeh dengam. Mangatawan kueh je bahalap, kueh je dia bahalap akan ewen. Tagal te Roh aim je barasih te halajur tege huang pambelom ewen. Ikei kea huang katika toh balakudoa akan ungkup ayum hong kueh bewei. Teristimewa ungkup ayum je aton hong Barimba toh. Keleh Tuhan mamberkat kare ungkup ayum toh. Uka kea ungkup ayum toh halajur mikeh dengam. Tuntang halajur manara mahormat Tuhan, mahalau kare gagenep pambelom ewen. Ikei balakudoa kea akan kare tundan paharin ikei je wayah toh inaripi huang kare kahaban, huang kare kapehen, huang kare kahetang atei. Keleh Tuhan halajur mamberkat ewen, manenga ije bahalap akan ewen. Tuntang kea akan paharin-paharin ikei je dia barigas wayah toh. Tuhan manenga karigas kaabas akan ewen. Ikei balakudoa akan paharin ikei Bapa Didi Entanan atau Mama Bapa Deri, je wayah toh masih irawat hong Rumah Sakit Ulin, Banjarmasin. Ikei manyarah ie. Keleh Tuhan manenga je terbaik akan paharin ikei toh. Tuhan kea manenga akae karigas kaabas tumon kahandak Tuhan bewei. Mahalau kare tatamba, mahalau kare taloh panginan taloh ihop, mahalau te kea Tuhan mamberkatlah. Je terbaik nenga Tuhan akae. Dan ikei tuntang keluarga tikas tau basarah dengam bewei. Tagal Tuhan je tempon kare pambelom ikei. Ikei balakudoa kea akan uras panggawi ungkup je aton hong Barimba toh. En te pandita, kare bakas ungkup, guru Sekolah Minggu, dan ewe-ewe bewei je bagawi akan Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat kare pelayanan ikei, dan mahalau pelayanan ikei te aran Tuhan semakin impahai. Seluruh taloh gawin ikei, keleh Tuhan mamberkatlah. Tuhan mangatawan narai je manjadi keperluan huang pambelom ikei. Tuhan kea manenga rajaki kasukup akan ikei gagenep andau. Dan ikei halajur manarima kasih dengam bewei. Apang ikei je huang sorga, ikei balakudoa kea akan karen paharin ikei je hong bulan toh ewen hanjak sanang mingat andau inakan tuntang andau pangawin ewen. Terutama ikei balakudoa akan anak ikei Jesiper Septario, je mingat andau inakan uka ie tame hong usia 19 nyelo. Ikei kea balakudoa akan paharin ikei Happy, je mingat andau inakan je tame hong usia 33 nyelo. Terima kasih Tuhan, Tuhan jadi manenga berkat akan ewen, sehingga ewen hanjak sanang olih mingat andau inakan. Keleh Tuhan halajur rantep dengan ewen, Tuhan manenga kea akan ewen karigas kaabas, mamberkat kare satiar taloh gawin ewen. Ikei balakudoa kea, o Tuhan, akan ampin keadaan dunia toh, bangsa negara ikei Indonesia toh. Keleh Tuhan mahaga, mangalindong ikei. Hong kueh eka ikei melai, te ikei mangkeme asim sintam, mangkeme suasana je bahalap, mangkeme kasanang atei je bara Tuhan. Tuhan mamberkat kare pemimpin-pemimpin ikei, uka ewen tau mamimpin dengan bujur buah dan mikeh dengam bewei. Terima kasih, o Apang, hining lakudoan ikei toh. Dan ikei percaya bahwa narai je irancang Tuhan akan ikei, jete bahalap akan ikei. Dan lakudoan ikei toh inyarah ikei huang aran Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juru Selamat ikei, tuntang je jadi majar ikei balakudoa. Ije kalotoh auh: Apang ikei ije huang sorga, aram buah imparasih. Keleh karajaam dumah, kahandak-Mu akan manjadi kilau huang sorga kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karana Ayum aton karajaan tuntang kuasa tuntang kahai, palus katatahi. Amen. Puji-pujian dari SPRP Barimba dalam rangka usaha dana Natal. Dipersilahkan. Sungguh besar setiamu, nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakan kehidupanku. Tiada kata yang bisa lukiskan indahnya Kau, Tuhan. Bagi-Mu segala pujian, Di sepanjang hidupku, darah-Mu telah layakan kehidupanku. Tiada kata yang bisa lukiskan indahnya Kau, Tuhan. Bagi-Mu segala pujian dan kemuliaan. Kutinggikan Engkau, Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran selamanya. Kutinggikan Engkau, Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran selamanya. Dalam roh dan kebenaran selamanya. Buah itah mendeng huang kahinjen kapercayaan dan oloh Kristen hong kare katika tuntang kare eka, itah hayak mangaku kapercayaan itah oloh Kristen hapan atei nyama kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije tuntang kuasa, ije jari manampa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasa dan Roh Barasih, jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, matei huang kayu sapalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo ie jari misik tinai bara marak oloh matei. Mandai akan sorga, mondok hila gantau Hatalla Bapa ije jaton kuasa. Bara hete ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih. Iete kare ungkup oloh barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungkup disilahkan mondok. Toh tege katika akan ungkup manyarah parapah, kalotoh auh mahining Amsal Salomo pasal 3 ayat 9 ije hamauh, "Hormat Tuhan hapan ramo, hapan kare paraut pangulih." Itah balaku doa manyarah parapah. Ikau tempon kahai, o Tuhan, tempon kuasa, kahalap, hormat tuntang kabungas paham, karana taloh handiai je huang langit tuntang hunjun petak, jete uras Ayum. Karana eweh aku, eweh utus ayungku, sampai ikei manjadi abas tuntang manenga kare taloh toh dengan kahias atei. Jete puna uras bara Ikau, bara lengem kea manenga te Akam. Amen. Ungkup manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 94, bait 1 dan seterusnya. Ungkup manyanyi dari nomor 100, bait 1 sampai ketelu, je bait ketelu ungkup mendeng. buli dengan kasanang atei itah, tuntang itah manarima berkat bara Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat keton tuntang mangalindong keton. Keleh Tuhan manyangkowong baue tambuan keton tuntang masi keton. Keleh Tuhan manggatang baue hunjun keton hayak manenga kasanang akan keton. Amen.